Lương thi 2, Phră Hmal Bơri Sut gai rot. Salup nyo Kơnal Wiak bôt 2, kho 1 rot kho 18, kho 22 rot 41. Hơrloh pơrtun. I chai srô̆ hơrloh mơh ne? Đa lương phan glad, kal Phră Yêsu chi khưan đa sawăn, gơ̆ mok bưng sit ăn noh yat đa nakhon Yêrusalem. Yat kŏ răp Phră Hmal Bơri Sut, sưng Pha Yŏng bươn sơnha chi pơyur ăn yat brom noh. Yat yoh bươn grao athit plai gŏ rot mư mah 'mun Pentekôste. 'Mun Pentekôste gi, mơh mư sưng gôn Yiu ôr yŏ sơlong khŏp rơnhơm Phră Chau, sưng đe hot ngŏ hot mah hôch. Brom pă mơi rot nham Phră Chau yur pơnklê̆ mơh phrưa, ah siang ưh kơl wă đa mŭk Sinai đa samai Môsê. Đa lương gi i chi guñ sa, ah mơh kơt khưan yŏ sit sĭn chăm pă bưng gôn đưm nham noh yat rom yŏ, đa mư 'mun Pentekôste gi. Rop nưng, hmnheng lương. Năm Phră Yêsu hei khưan đa sawăn, yat yoh tơmbŏ 10 mư, gŏ rot mư mah 'mun Pentekôste. Bưng sit sĭn chăm pă bưng gôn đưm, gŏ yat rom yŏ khưn moi 'mon, đa nakhon Yêrusalem. Yat yat, gŏ ah siang reng, hmưn hơndrơi hur kơl wă hlian đa lawang. Ưh lih gang 'mon noh đen hni. Hôch noh guñ gơh hmưn phrưa, yai yat đa kơmpong đe jim gôn. Noh gŏ bươn răp đe Phră Hmal Bơri Sut yat brom kiñ tơmboh. Hôch noh gŏ srô̆ hơrloh măk tơmoi, tam Phră Hmal tơm or. Đa tơwang gani ah gôn Jiu măk 'mon măk heng, măk pơthet rot rom mah 'mun đa Yêrusalem. Năm noh mej siang thưr ni, gŏ or yŏ wir hôch lau sa: Yeng ih, noh thưr gi, mơh gôn Galilê am mơh ôh? Hôch teng mơh, i tăng mej noh srô̆ mơh hơrloh kung gang i? Srô̆ lau nhăk neo lơ' ngưt lơ' wir sưng Phră Chau bươn teng. Nai ah bang gôn hoi khraih sa: Hư, gôn thưr gi sambanh buch đe lôch. Hôch Pêtrô gŏ rơh dưn, gơh srô̆ reng ăn kơmhŭ thưr ni hơmnheng sa: Ơ bô yung mă tai hêm, gôn thưr gi am bươn banh buch, hmưn bô tơrgơt, yor sa hnong mơh 9 mông sruăt hrưn. Nai neo thưr gi yar khưan tam tă Yôel, gôn tơmlar bươn lau un ngăn yơ̆ sa: Phră Chau lau, đa jup kơnsưt gi, ô chi srong Phră Hmal đe ô, pơjur yat brom gôn đe ô. Am lau chi mơh chơmbroh, chơmkưn, gŏ chi chai lau, chai tơmlar. Hôch Pêtrô hnong lau tơmbŏ sa: Ơ bô gôn Israel, Phră Yêsu tơmoi Nasaret gi, mơh gôn Phră Chau srong gai sơmơ̆. Phră Yêsu ah rit amnat chai teng mai sơmkhăn, neo lơ' ngưt lơ' wir măk neo yat đa tơrdih grơng bô. Tam bô bươn guñ bươn nơng gani. But bô am nhom răp gơ̆, mop gơ̆ ăn briăng gut grưp yoh plăk đa sa ong kơl neng phan gơ̆ pich. Jim neo sưng yar khưan yŏ Phră Yêsu ni, gŏ mơh tam Phră Chau bươn kơmnut un. Hôch Phră Chau bươn đe prơh gơ̆ ăn wer gai blơr hmưn kasat Dawid bươn đe tơmlar un. But i jim gôn khi, gŏ mơh phanhan đa lương gi hmưn yŏ. Phră Chau bươn đe jơh Phră Yêsu pă khưan ăn yat đa ti bla ham đe đe đa sawăn. Ăn răp Phră Hmal Bơri Sut. Hôch Phră Yêsu tăng srong Phră Hmal Bơri Sut jur yat brom i, hmưn bô bươn guñ bươn mej ni. Năm gôn Israel bươn mej neo ni, noh gŏ wih sơrmơ, noh tăng lau yŏ Pêtrô sa: Ơi, sani chi ăn i teng neo mơ̆? Pêtrô yeh sa, ăn pich hơrñiơm hmang tăng hơrñiơm hơmeq, gut răp rit jup ôm đa sưng mơh Phră Yêsu Krist. Hôch Phră Chau chi jơh map đe bô pich, ăn bô bươn răp Phră Hmal Bơri Sut hmưn dŏk phat un. Pêtrô hnong bươn mok tin noh mak neo tơmbŏ. Ah mak gôn gŏ hơmñeng hơrloh Pêtrô mok. Mư gani ah gôn răp rit jup ôm, gut mơh sit tơmbŏ grao 3000 gôn. Bôt hiên sơmlap gôn hnăm. Nưng, Phră Chau chu ăn gôn đa lih lôk bươn mej lương khao lơ̆ khao dom sa, Phră Yêsu gơ̆ han đa sa ong kơl neng phưa thay map đe i, hôch gơ̆ wer gai blơr sơrmơ. Song, Pêtrô lau đa tơhna gôn gư sa, ăn noh pich hơrñiơm hmang tăng hơrñiơm hơmeq, hôch đưm Phră Yêsu. Hơrñiơm hmang mơh hơrñiơm hên ke tua, gŭ lơch, gŭ lak. Mơh gôn gran, am hơmñeng hơrloh, am chu teng neo lơ̆ neo Phră Chau bô hơrñiơm. Ăn i chu pich neo am lơ̆ thưr gi. Khro ăn i athithan salaphap yŏ Phră Chau. Hôch Phră Chau chi ăn aphay, chi jơh map đe i pich. Sam, Phră Hmal Bơri Sut jur joi ăn gôn đưm Phră Yêsu Krist, pơnhla hơrñiơm, mơh gôn hơmeq. Joi ăn nơng sa Phră Yêsu mơh kon đe Phră Chau sơrmơ. Joi ăn ka srô̆, ka lau, ka mơh phanhan lương đe Phră Yêsu ăn yŏ mak gôn. Yêrêmia bôt 24, kho 6 rot kho 7. Bôt 31, kho 33 rot kho 34. Êsêkiel bôt 36, kho 25 rot kho 27. Kho Phră Khăm, lau prơ chư. Salup nyo Kơnal Wiak, bôt 2, kho 38. Pêtrô yeh sa: Ăn pich hơrñiơm hmang tăng hơrñiơm hơmeq, gut răp rit jup ôm đa sưng mơh Phră Yêsu Krist, hôch Phră Chau chi jơh map đe bô pich, ăn bô bươn răp Phră Hmal Bơri Sut hmưn dôk phat un. Lương thi 2, Phră Hmal Bơri Sut gai rot. Salup nyo Kơnal Wiak bôt 2, kho 1 rot kho 18, kho 22 rot 41.